Egya, ahe. Egya. Abɔkɛ ne anu. Nyɛmmoa dawɔ. Bɛfɛlɛ me Maanle Mieza, na kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Duma a le Nea mɔɔ ɛlɛba la. Nea mɔɔ ɛlɛba la. Yeah. Yoo. Egya Nea mɔɔ ɛlɛba. Kɛ Nzema mrɛlɛbulɛ ɔ nee bɛ ngilenu ti yɛamaa ɛnɛ mɔɔ yɛra wɔ azo kɔ ne a. Okay. Yemɔ di kɛ, mɔɔ yɛ dediema sɛmɛ, ɛbanyia mrɛlɛbulɛ ɔ nee bɛ ngilenu bie wɔaboa maanle. Okay. Kɛnti a le kɛ, ɔkye yɛdayɛ Nzema dɔɔnwo adwenle, amaa yɛra wɔ azo kɔ ne a. Okay. Duma a me nua ngua, me duma a le Nea mɔɔ ɛlɛba la. Nzema mrɛlɛbulɛ ɔ nee ye ngilenu. Mɔɔ Nyamenle ɛvɛlɛ me la, ndakye mebamaa ɛyɛ me adu. Mgbanyinli se, bɛsoa nrɛlɛbɛvolɛ na bɛnzoa gyakɛ ndendenle. Ye ngilenu a le kɛ, ɛbanwu sonla bie, ɔwɔ kɛ mɔɔ ɛfa bibi wɔwula ɔ sa, anaa kɛ ɛfa ɛmaa ye ahɔleta. Ɛbanwu tebelɛ ne, kɛ ɔ nwo yɛ ahomeka, ɔle tendenle, ɔle kɛnlɛma. Amuala deɛ mɔɔ ɛfa wɔwula ɔ sa la, ɔnlɛ nwolɛ nimdeɛ. But ɛwɔ bie a mɔɔ sɛbe sɛbe, ɛnwu bie la, zɔhane ahenle ne, yemɔ a lɛ nwolɛ nimdeɛ a, yemɔ a le kɛ, bɛsoa nrɛlɛbɛvolɛ, bɛnzoa agyakɛ ndendenle. Yɛɛ mgbanyinli hanle kɛ, ɛnwɔnzane, wɔ kunlu nu, ɔ bie nu a, bɛtia mbenben, bɛsiezie bɛ zo a, bɛ nee ɛnwɔnzane ne ɛnle ko. Ye ngilenu a le kɛ, ɛdaye kɛmɔ Nyamenle ne mɔɔ yebɔ yɛ, awie biala ɛnle ewiade mɔɔ se ɔbahola ɔ nee Nyamenle tumi ayɛ pɛ a, awie biala ɛnle ɛkɛ. Ɛsi alinzue ne, ɛdɔ yɛ le ɛhye adi alinzue ne, ɛhola ɛ nee Nyamenle ɛnyɛ ye anwanwadeɛ. Ɛne ti ɛnwɔnzane ɛbie evinli a, metia mbenben, bɛsiezie bɛ zo a, ɔnrɛdo ɛnwɔnzane mɔɔ ɛbie evinli la. Ɛnɛ, mɔɔ bɛzi la bɛzi, egya, toa zolɛ. Mɔɔ kɛ noko a le kɛ, bɛse, bɛte kɛ na bɛnua kɛ, anzɛɛ bɛdua kɛ na bɛnde kɛ. Sonla bie bahola aha edwɛkɛ, edwɛkɛ mɔɔ yemɔ ɔze kɛ yeha tra a, aleɛ bahye la, edwɛkɛ ne mɔɔ ɔhanle tra la, ɛva edwɛkɛ ɛva ɛra. Yemɔ a bɛte kɛ na bɛnua kɛ, anzɛɛ bɛdua kɛ na bɛnde kɛ. Kɛkala mebahola meaha edwɛkɛ bie mɔɔ yɛbaha ye zɔhane ala yɛadwazo yɛahɔ. Aleɛ ka hye la, edwɛkɛ mɔɔ bɛdua ɛlɔ la, yemɔ bɛdwaye ɛwɔ la, ɛva ɛra. Ɔti, bɛdua kɛ na bɛnde kɛ. Ɔti, mɔɔ mebahola meava meaboa la. Yɛbala wɔ ase.